Nikan tikatej, ma moneltokakaj amo tikinkakiskej tlenon techilikoj, tlenon kijtoskej. Buenas tardes, nosotros vamos a presentar una obra en náhuatl y se titula El Cerro Flojo. Es del estado de Puebla, de la Sierra Norte. Kijtowa ken tetekten, nepa tonali okatka se tlakatl tlalwes in tlatzijki. Ochankatka iwan inana iwan isoatl. Okatkayakej tlalwes xitemej, amo kipiayakej tlen kikuaskej nian tlen kikemiskej. Se tonali, omononotskej in yeyi tlakamej ken kichiuaskej wan ika motekipanoskej. Axkan kema. Yotlan in yetl. Ayakmo. Tlen kichiuaskej, nokone? Kiene? Ye otla toyetl wa totlaol. Ye aseteka tonali para tetokaskej mile wa yetzintle. Ma tekiliko, ma tektemoko, o keno techtlaniete sente itlol para ompa tetokaskej tomil wa toyetl. Kema, nomonan, kuali tlen kijtoa ni nonamik. Ijkon owalahsik in tiempo de milaskej, in tlatzijki oya kitemoa se tlalmili para kimak ompa tlatokaskej. Axka onikme ka tlanestika, pampa nikchichiuilis non nonamik itakatl wa iatol, pampa kikuas itekimitl. Kema, kema, xinichiui. In tlakatl oyaya tekitiyaya mostli. Wan in siwamej mokawayayakej nincha, kitsomayayakej kamixahtej wan ik motekipanoskej. Imalwilo in tlakatl amo nele yaya tekitiyaya, ahsiyaya nimila, kipilouaya nikoton wan inekapal iwan itlaxkal. Inauak nimil okatka se xaxokokuitl. Kipilouaya nikoton wan inekapal, wan san semilwitl okochiyaya. Ijkon panouaya miek tonaltej, in soamej yehuantej kitekipanouayayakej. Kuak walahsik in tiempo de itlatokaskej, wan kinitak ken okseki tekitkamej yokuikatoya nixinach, noihki yehua kiwikak nitlaxinach wan niyexinach, wan san kipixoto kenin amo yotekit kanin tlatokas. San senik okiseman nitlalxinach wan niyexinach. Ijkon panohkej miek tonaltej, opanok kana okse yeyi metztli. Kuak owalahsik de itlaohpawis, oya in tlakatl nimila, wan noyojki amo tekitiyaya, san oyaya kochiyaya semilwitl itzintlan kuitl, simi otlamitlapetzo. Nokone, techwika in mila, wan tikikita kilitl. Amo, amo, nana, amo ximowika. Tleka ka kiyawik, amo nele timowetzitis, wan sotiepa kene timotzmopahtiskej, amo xiyoko. Kema, nonamik, kuali tlen kijtoa ni nomonan. Techwika tiktekiskej kilitl, wan tikitaskej kenika ya noyelomej. Amo, amo. Kachi kuali na niyos mostla. Na mostla nimitzwalikelis miak kilitl. Ah, tikualika noso. Ijkon, ik mostla n tlatzijkatlakatl okinwikili in soamej in kilitl, pero ken amo kipiaya kanin inmil, oya kiteki tetlatlalpan, wan inon kinmakato n isoa wan inanatzin. Ijkon panoke miek tonaltin. Okin kuak kinwikak in kilitl, opanok okse metztli, wan kuak yokwale katka in yelome, in tlatsijki kinili in sowame. Axan kiema, sawame, tiawe ipan tomile, ye onka miak yelotl, xekinwikako koxtalme wa chikejme, tiawe ipan tomile, ye onka miak yelotl. Tiwe, nonamik, tiwe. Tiawe, tiawe. In ome sowame wan in tlatsijki moyekanke, oyahke kan in mili, wan ke in tlatsijki amo kipiaya nimil, okinwikak kan inmil in Hugo. Axan kiema, xekteketeko miak yelotl, wan xekouko. In sowame kitlakamatke in tlatsijki, okiwikake in tletl wan kichichijke kanin kinisejke in yelome. Tlen namaye? Tlen namaye? Niatekipanotikate? Kiema, titekipanotikate. Tehuan tiawe ya titlapaka? Nehua ka. Tiawe. Wan ijkon, opanok se weyi rato, in sowame otlatlalike wan kisejke miek in yelome. Kuak ahsik niteko mili, oya nima kanin kistoya poktli. Xikinmako inon ome. Xikita, tleka in, tlen ixte ne moyelo, inana, isowe de inon tlatsijki. Tikijtoa non melauak tlen onotechilijke? Axan tikmatis tla nelia kijtoa. Ma tikitati tla nelia kijtoa tlen ne techilwia. Mas, tue. Ay, yotikinmitak, non sowame tlakopewatikate toyelo. Ah, nelia, melauak, na nikita neki kikixtia toyelotl. Ay, amo nikinmixmati, ma se wilowe totlalokan tikinmahuaskej. Motlalo. Kuak ahsito don Hugo wan isowa, okinahsike in sowame mero yelokuatoya. Wan in Hugo kinilwi, tlalwis kualantaya. Siwame, tlachi inkichiwa? Tleka kikixtia toyelotl? Axtla kixinpinawa? In sowame san kiwewetskilike. Moyelo? Kenika kitaxili? Nikan otokak nonamik, nikan nehua notlal, amo nanpinawa nikan onankalakej? Tleka timopinawiskej, tla nikan otokak nokone? Huajka nika imomila. Tla inkinekij inkitaskej kanin tekititok nopa tlatzkatlakatl, nimechnextilis. Ke ompa inkitaskej axka ipa kitoka nopa imoxinach. Nopa san ipa san techtlachtekiliaya. Xiwalaka, nimechnextilis. In Hugo wan in sowamej okipantokakej asta kan imil in tlatsijki, kinnextili kanin semilwitl okochiliaya, kanin kentsimi yotlapetzo. Xitlachilika, nika kan san kochiaya, nika kan san mowiwichiwayaya, axka ipa tekitiaya, san kochiaya. Keni maski, tleka kion in tlakatl, tleka kion, mas onechiliaya nonana, amo xmosuati, amo xmonamikti ika non tlakatl, non tlakatl amo tekitine. In tlatsijki san ompik cerca kikaktoya, pues okitlamikak nochi tlen omolijtoyakej, wan tlatlani omomohti, nele omomohti, wan kachi kuali ken kijtoke yaske kitelwiske, ye okachi kuali ocholo. Sowame, nehua nikijtoa ma nin tlakatl tekiti, ma kimati tlenon okio. Amo ken ximotelwikaj siwamej, amohuanti ax inkipiaj imotlajtlakol. Xiwikaka nopa yelotl tlen inkitejkeya, wan xkakatzohti, xijkuaka, wan xmatika nopa tlatzkatlakatl nikteilwis. Keni maski, tla nikualantika, nehua amo niknotzas. Kuali ka, tlasojkamati. Nehua, mas nin tlakatl, amo keman tlapojpolwilis. Ijkonon, in tlatsijki kitlamikak ken kitelwiskej, wan ken isowa kikauas, tlatlani otlokox wan omomohti, kachi kuali tlehkok itech se weyi tepetl, in tepetl tlen más weyi den altepetl. Otlehkok asta inepanko wan omopilo ika imekapal itech nikech. Desde kuakinon, in tepetl tlen ka itech in altepetl tlen itoka Xolotla, okitokatihkeh Tlatzihkatepetl, porque in tlakatl ompa oya mopilowa ken tlatlani tlatzihki, nohki in tepetl ihkon kitokayaya yehua. Desde kuakinon, in siuameh wan in tlakameh tekitihkeh para kintekipanoskeh inpilwah wan mochteh kintlatzihka wan ki mawistilia tlalwis mochi tlen kitokahkeh. Bueno, esperamos que les haya gustado la obra. La obra se llamó El Cerro Flojo y voy a presentarle a mis compañeros. Como el flojo, tenemos a Pedro. La esposa del flojo, tenemos a Mariana. La mamá del flojo, tenemos a Norma Peña. El dueño de la otra milpa, tenemos a Hugo de la Cruz. La esposa del dueño de la milpa, Raquel. Y las intrigosas, tenemos a Alejandra Juárez y a Dulce Jacobo. Y su servidora, Eleuteria Tezuquipa, la narradora.